O ini pu ing poesiyang sinulat ku, atyu keni king librung Kasapungul a Sampaga, Volume 3, at iti pemansaganan keng Salunsun. Bayu pa man silim i Jose barali, pamiraplanan na itang pamanuli. Saka na napakan kumpe nang inuli, karing damulag nang king kwayan tinali. Kaybat ining Jose, e pasayang oras, taluntunan na ne, delanan nang gasgas. Salunsunan na ne ing kayang kapilas, a ketang palayan, abe ring mamatuas. Panakit nang Maria king kabangal pusu, maglapu ing tula king kilub nang salu. Uling itang sintang e piasang mapasu, iya ing akakit na king keyang kakalu. Ing kasuyung irug e na kuang manikal, magsadya neng muli, kalikat neng lambal. Kanyan e maramdam ing pamagtupikal, na ning mangulait a kampanang balbal. Makanyan linabas ing tiyup ning panaun, pamikalugud da ya nang e melaun. I Jose kabas ne yang tanum a susun, ali ya kinupas king pamanyalunsun. Dapot ali tala kalupa reng batu. Makuyad ya ing bie keti babo yatu. I Jose disnan ne itang kayang sepu, likuan ne ing irug na, anak ampo na pu. I Maria tingkus ne ning dusa't pagmalun, apla ya ya waring tebugan ning alun. At kabubus la ning dusang susun-susun, paninintunan ne ing keyang salunsun. Makanyan yang e na mengitoto lambal, king kule matuling ya makabalabal. Misan a sisilim tayu sinabalbal, king pamangulait ing kampanang balbal. Nganang mangulait, kakung ipamale, ayan ye i Maria ketang keyang bale, malalam ne tudtud, ay memayapan ne, kasuyu nang irug, selunsunan na ne. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam, mayap a gatpanapun pu.